Kud myør gwed mi dhø Cøl, wu ba mädh kì ywan, kì keny-a di wun bënn, kì rënying wë Yëso Krïstø. Ba en nyi døg wa pwøj, kì pe en kwaywa, wen apwönywa, wen nyi yebi yöö, kì keny-a bang yöö. Dicyäng, pwöny mi dhøg, ba pwöny mi cyäng menani, ba pwöny mi kwan. Ni mi ka köbbe wun kinni cyängani, ba cyäng mi pwöny kì kwøbb-a kwan. Okwan, ba gïï piny me per gø teg kì bëëd mi dhanhø. Odicyäng, wa pwöny köbba yi kwøbb-a kwan cyäng. Kwan cyäng. Yi dhanhø men-a nud kì yan kì kenyani. Gïj menani ki dhø Cøl. Ki dhø Cøl, nyi cwøll-a kwan cyäng. Kwan cyäng. Ki dhø Cøl. Kwan cyäng, døge yi cyäng. Gïj men-a nyi yiedh-a ádäg. Da opel tibi cyäng. Wïn møgani, men-a cädh, a cädhi ba cungi en. Menani ki dhø Cøl, cwøll-a opel tibi cyäng. Ka wen gø gïni bënn gøn. Ba tyel 60. 60 møgani, ka wen gøn, ka tumen, ki tyel 60 e ca cädh, e ca cädh, ka tumen ki 60. En e göögi ba tibi cyäng. Kì bang gøn, o men-a bär, e møg-a ba cädh gen áryew en, men-a bär ca nyeg. Men-a bär menani ka luny gø gïni ki tyëgø ki wen. Yøl-a kwan cyäng menani ki wen. Ki tyel 60. En e kääl kwan cyäng 1. Kwan cyäng 1. Kì kenyani, yiedh-a cwöd ádäg. Yiedh-a opel, gwed opel, o, pel, tyel gwed, opel, gwed piny, tyel gwed adi, tyel gwed abïj. O men-a wïj gø di, a wïj gø di ngø, a wïj gø di mit. Opel tibi cyäng. Anan, men-a ba ryew gen, cwøll-a tibi cyäng. Tibi cyäng. Tibi, tibi, ba lidh kì lebi, ba tyel áryew. Opel tibi cyäng. En a bang gøn. Opeli tibi cyäng gwed. Opeli tibi cyäng. Tibi cyäng. Cyäng nyi gwed di? Gwed cyäng. Cyäng. C, ä, ng, cyäng. Cyäng. Opeli tibi cyäng. Da opel tibi cyäng. O da tibi cyäng. O da kwan cyäng. De gïj menani, men-a ying cing-a, ying cing. Nying gøn cwøl-a kwan cäng ki dhø Cøl. Gïj menani, men-a ying cing-a en. Ki dhø Cøl, cwøl-a kwan cäng. Kwan cäng. Keløg yï dwaddi pëj dhanhø kinni, yï pëj adi. Yï dwa yod. Bøl keny-a di yïn. Ba bøl keny me bëëd di ngø? Yï nyi ciew-a keny ngø? Yï nyi ciew-a bøl keny ngø? Yï nyi ciew-a bøl keny ngø? Kì mwøl. Kì yïdhi cyäng bënn yï nyi ciew-a bøl keny ngø? Ócuggi yï ki kwøbbø kinni, keløg yï nyi ciew, ócuggi yï ki kwøbbø kinni, ya nyi ciew, ya nyi dhudhi mal, kì pyen kì mwøl, kì yïdhi cyäng, kì kwan cäng 5. Kwan cäng 5. Ócuggi yï ki, ócuggi ya døøg ki lur ki kwøbbø ki yöö mëgø, kinni ya nyi dhwödhi mal, kì pyen kì mwøl, kì kwan cäng 4 ki buud. Buud ba tïbi cäng 30. En a ba buud. Ama kwan cäng 1. Kwan cäng 1. Ej gøn da tïbi cäng 60. Buud mi 60, keløg a päng yïn a ba käd áryew, ca gwøg a ba ngø? 30, 30. Buud. Buud. Ni mi cyäng. Cyäng, ej gøn da kwan cäng 24. Buud mi cyäng. Buud mi cyäng. Cyäng. Pädhi cyäng. Cyäng. Buud mi cyäng ba kwan cäng 12. Kì keny-a di yïn anan, kwan cäng ba dï, kì keny-a di yïn? Kì keny-a di yan, kì keny-a ni, kwan cäng ba 10. Kwan cäng 10. Wïj gøn. Kwan cäng 10 ki tïbi cäng 43. Wa cäg ka ngø? Wa cäg ka opeli tïbi cäng. Ka rumen, ka tum gen, ka wen gø gïni bënn gøn. Ka wen gøn kwan cäng bënn gøn. Ka ómø ki wen, odøge cäg ki wen kedi. Ka ómø ki wen, en a tu, en a göge ba tïbi cäng. Tïbi cäng meni ni ca cäg, ka luny gø yi gø, ka luny gø gïn meni, kwan cäng meni ki wen bënn gøn. Ka bï keny-a ba 12 en. Men-a nenni nan, a ying yi áryew. Ka bëën en ka ca wen, ka dwöög-a keny-a di 12. Kì keny-a ni ca tum ki tïbi cäng 60. En a kääl kwan cäng. Kwan cäng ki dhøg Cøl. Anan, ki pa kinni, wa yinge yi pwöny mi kwan. Kwan. Wa bënn, wa bënn, yie, kì yij cyäng ákyel, yie da kwan cyäng pyär áryew wïj da ángwen. Wa bënn. Anan, kwan cyäng møgani a ba 24, gwed. 24. Gwed piny. Menani ba kwan cäng møg-a mëggi wa, wa bënn, bong dhanhø ma ngwöd, bong dhanhø mø nuti nëng. Anan, wa cäg wa ki kwän. Menani kwan cäng 24 kì ri cäng ákyel. Cäng ákyel. Cäng ákyel. A mëggi yïn. Anan, ge ópäng yïn kì dï? Kwan cäng møgani. Keløg yï kedhi kej gwøg, gwøg menani ókäl-a kwan cäng dï? Wa ngø ódwöög yïí? E ba áköögi. Ni mi ka muuj kwan cäng møgí, ken oyï pëggi piny, a oyï muuj yïdhi, oyï lïng pwöny men. Ba ángø ódwöög yïí e ba ádøjø ki beri. Ba ángø menani, en a kääl kwøbbi ngø, kwøbbi kwan, kwän. Keløg yïí da nyigi ángwen. Omän áryew ki yag cwøw áryew. Anan, yïí da ji ángwen. Yïn a mey, yïn a wïy. Ábøl keny ngø, á kwan cäng ádï ngø, owegi gen, kì 24 møgani. En a kääl kwøbbi kwän. Yïn, kì cäng ákyel, yï da kwan cäng 24. Anan, cïb kinni yï da nywøli ángwen. Men-a dwøng. Dhanhø men-a dwøng kì kelli nywølli. Ki dhanhø men-a thïn. Ki dhanhø men-a ba ngan, ba men-a dwøng. Men-a di dyër. Kwan cäng nyi päng yï dï yi kang wë ki gen? Anan, da omän áryew, da yag cwøw áryew. Ge nyi mëggi yïn kwan cäng me bëëd dï ngø, oyï pëggi piny ki gøn, owäj yïn, a olöb yïn, a opwönyi yïn? A kwan cäng ádï, a tïbi cäng ádï a nyi mëggi yïn kì yethi cäng? Keløg ákyel run gøn ba 12. O men-a ákyel run gøn ba 15. O men-a ákyel run gøn ba 18. O men-a ákyel run gøn ba 20. Anan, yï da nywøl, run møge bän. Dhanhø men-a run gøn ba 12, omëggi yïn kwan cäng ádï ngø kì yï cäng? Keløg owegi kwan cäng 1 kì yï cäng, e men-a run gø ba 12. Wac kwa köbb-a yi kwøbbi kwän. Kwän a yï gø da wa. Keløg mëggi kwan cäng 1, a mëggi yïn tïbi cäng 30. Tïbi cäng 30. A mëggi yïn tïbi cäng 10 kì yï cäng ákyel. Men-a nyi pëggi piny, owäj yïn, owäjwu ki gøn. Kì kenyani, keløg á men-a nyi mëggi yi en, e ba gïj me nyi gwøg yi yethi cyäng bënn. Men-a nyodh-a kinni, keløg mëggi tïbi cyäng 10, men-a wøng-a kinni kì ri dwäy, á mëggi yïn tïbi cyäng pyär ádï? Anan, cyäng ákyel, yï nyi pëggi piny ki gøn, o wu wäjwu ki gøn, o wäj yïn ki gïn-a wäj yi en. O wu nywägwu ki gøn, nywäg miwu ki gøn. Nyi mëggi yïn tïbi cyäng 10. Ka kwan tïbi cyäng 10 menani e ba gïj men nyi gwøg yïn ki bër gøn kì yethi cyäng bënn. Ca gwøg e ba tïbi cyäng 30. Path en, ba kinøw, wa köbb-a yi kwøb kwan. Anan nëngi tïbi cyäng 10, e mal cyäng, ka cingi nëng ki ryew cyäng ki tïbi cyäng 10. Ka yi cyäng 6, ágøggi tïbi cyäng 60. Men-a wøng-a kinni, ágøggi dïngø? Kì cyäng 6, ánëng yïn ki kwan cyäng 1, men-a nyi bëëd yïn ki gøn. E men-a run gø ba 12. Cyäng 6 møg-a ákyel, a dø nëngi yïn kwan cyäng 1 gø kwan cyäng 2. Cyäng 6 møg-a ákyel, a dø nëngi ki kwan cyäng. Kì kenyani, nywøli, keløg á mëggi kwan cyäng 10 menani, tïbi cyäng 10, tïbi cyäng 10 a mëggi yi en. Á men-a nyi wäji ki gøn, á men-a nyi pyënyi, á men-a nyi pwönyi, á men-a nyi köbbi kinni ba lidhi wänyi. Á ngø ádïdïn, anan tïbi cyäng 10. Ka men-a ákyel, nëngi yïn ki tïbi cyäng 20, men-a run ba 15. Ka men-a run ba 18, ánëngi ki tïbi cyäng 30. Ka men-a run ba 20, ánëngi yïn ki tïbi cyäng 40. Anan, kì cyäng ákyel. Kì cyäng ákyel. Yï ceg ka dha men-a run gøn ba 10. Ánëngi ki tïbi cyäng møgí, ánëngi ki tïbi cyäng 10, men-a nyi lwöbi ki gøn. Men-a ákyel, tïbi cyäng 20. Men-a ákyel, tïbi cyäng 30. Men-a ákyel, tïbi cyäng 40. Anan, yuu a köbbi keken, ka rebbi kwan cyäng møg-a, tïbi cyäng møg-a muuj yïn, tïbi cyäng 10 ki tïbi cyäng 20, ca gwøg-a tïbi cyäng 30. Ki tïbi cyäng 30 men-a ákyeli, ca gwøg-a ba kwan cyäng 1. Ki tïbi cyäng 40 møg-a ákyel, ágøggi dïngø? Ca gwøg-a kwan cyäng 1 ki tïbi cyäng 40. Anan, keløg men ba gïn-a nyi gwøg yïn kì yethi cyäng bënn. Keløg nyi gwøg yïn a cyäng ákyel kì bang cyäng 7, ka pëggi piny, bene cyäng ákyel nyi gwøgi. Anan, keløg nyi gwøg ka cyäng ákyel, kwan cyäng møgani. Kwan cäng menani, kwan cäng menani. Ci ka yod kinni yï bëëd yi piny kì bur nyari ki kwan cäng adi. O löb yïn. O yï lïng kì yï gøn kì kenyani. Menani ba päg. Menani ba päg. Kwan cäng. Kwan cäng. Keløg ba røm yïn. Da jammì me dwaddi kinni ge käggi yïn yij bëëd kì yethi run møg-a bän. Anan, nyari, men-a kyel run gø ba 12, men-a kyel run gø ba 15, men-a kyel run gø ba 18, men-a kyel run gø ba 12. Men-a dwøng. Anan, kwan cäng møgí, ge opängi di? O dhanhø nëngi ki møgøn. Yi kel nyigi møgøni, møg-a nyi lwöb wun. Kipe kinni, da bøl keny me bï me wäji ge kyel kì kej ákyel. O da bøl keny me bï me dwaddi kwøb ki dhanhø ákyel, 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 ákyel kì wäy. Kipe kinni yïëdhe lïngi gen bän. O akøør møg-a thyew. Bän. O yïn a nyi bënn kì yij kwan cäng menani. Keløg yï ba wïy, kwan cäng møg-a nyi mëggi yïn me nyigi. E ba møg-a wäjin ki gøn, møg-a lwöb wun, møg-a nyi kööb wun, ba kwan cäng adi, ba tibi cäng adi? Ka lwöbu kì jammì møg-a löb wun, ka pëggu piny, o wun wur mun, kwan cäng møgani ba di? Anan, menani ca bëëde ba kwän en a bï. Ni ka kedhi yïn kej gwøg, ka yï mägga ki kwan cäng 8. A yï ya kej gwøg, kej gwøg men-a ba ngøn yïddi ki köögi yïn kì yij kal. Wïy nyigi nyi mëggin kwan cäng adi? Mey nyigi nyi mëggin kwan cäng adi? Nywøli nyi mëggin kwan cäng adi? O anan, wa luny wa ki bënn. Men-a ba wëli Jwøk kì ri kwan cäng møgí. Anan yï nëngi Jwøk ki kwan cäng me ba 24. Ka kääl kyel pyär møg gen ba di wäg. Yi kwan cäng 4. Møg-a ba møg Jwøk kì kwan cäng 4, ba tibi cäng 40. O møg-a ba møg Jwøk kì kwan cäng 20, ba kwan cäng 2. Anan, møg-a mëggi yïn, a mëggi Jwøk. Kì ri cäng mi, ka cägi cäng mi, ka cägi cäng mi. Møg-a mëggi Jwøk. E ba wëli Jwøk kì kwan cäng møg-a mëggi yïn, ba kwan cäng 2 ki tibi cäng 40. Bene møg-a ba møg Jwøk kì kwan cäng. Møg-a ba møg Jwøk kì yethi cäng bënn. Kì yethi cäng bënn. Kì yethi cäng bënn. Kì kwan cäng møg-a mëggi yï Jwøk, a ba 24. Møg-a kääli wäg kì kenyani, a ba møg Jwøk. A ba møg Jwøk. Ba kwan cäng 2 ki tibi cäng 40. Gen a ba møg Jwøk. Møgani, gen a obëën o yïn, o yï pëgg piny kì bøli Jwøk. Gen a opang yïn. Yï opang ge yïn. Gen a opang yïn. Keløg yï ca wör, e yï lenhi Jwøk. Keløg yï rang-a wäny, e yï rang-a wäny Jwøk. Keløg yï ca pwönyi møg Jwøk, e ge pwönyi ngan-a kyel, dhanhø megø. Kipe kinni, keny-a kedhi yïn kej gwøg. Kwan cäng møg-a mëggi kì tyëng kej gwøg, 10. Kwan cäng møg-a mëggi tyëng kej gwøg, ayøl, kwan cäng 8. Ge mëggi tyëngani, kinni ge ba møg tyëngani, kì bang menani, jammì møg-a ba møg gen, gen a gwøg yïn. Kì bøli kenyani. Path en. Anan, na menani, men-a ba mi Jwøk kenyani. Ka kääl kwan cäng 2 wäg ki tibi cäng 40. Ka kääl ge wäg kì kwan cäng møg-a ba 24. Ca döng-a di? Ca döng-a di? Menani ba ngänyi wäg. Nyi cwøl ki dhø Cøl cwøl a ngänyi wäg. Kì kwan cäng 24. Mama Mary. Mama Lucia. Demonica. Ngänyi wäg. Ngänyi wäg. Yï ca ngänyi wäg anan kì kwan cäng 24. Yï dwaddi ngänyi wäg ki kwan cäng 2 ki tibi cäng 40. Møg-a ba møøgi, ge ódöng ge ba di. Møg-a ba møøgi, ge ódöng ge ba di. Yï ca döng ki kwan cäng 21, 21, ki tibi cäng 20. Bene møg-a döng ba møøgi. Path en. Møgani, bene møg-a ba møøgi. Møgani, gen obër gen. Opyëj yïn kì kwøb nywøli. Kì kwøb. Keløg yuu ca budi piny. Anan. Møgani, da møg nywøli kì rij gøn. Da møg ka luny ge päg. Keløg yï päg yï ba may. Anan. Da møg nywøli kì kenyani, da møg wïy ge kì kenyani. Keløg yï päg yï ba wïy, da møg nywøl kì kenyani, da møg may kì kenyani. Ji ba kwan. Kipe kinni kwan nuti ki pwöny ji. De ya dwaddi köbbi kinni kwan cäng møg-a mëggi yïn kì jwøk. Rebecca, kwan cäng møg-a mëggi jwøk. Kwan cäng møgani ba 24. Ngänyi kinøw. Ne møg-a ba møg jwøk kì kenyani. Møg-a ba møg jwøk kì kenyani ba kwan cäng 2 ki tibi cäng 40. Ge ba møg jwøk kì yethi cäng bënn. Kì yethi cäng bënn. Kì yethi cäng bënn. Kyeli pyär mø kwan cäng. Kyeli pyär mø kwan cäng. Møgí. Mø jwøk nyi mëggi yien. Nywøli ge, ge opwönyi yïn ki wør kwan cäng. Anan, wiy, kwan cäng møgani, ge wa bïwa, kì kwøbbi ji, møg-a dwa gwøg kì cing mïri, ki ji møg-a ci løg ki cing gen. Ji møg-a göög ki gwøg cwag, gwøg cing. Gwøg cing. Ki ngan-a göög cing mïri. Men, ákedh, kej gwøg gøn, men-a ba gwøg mïri, mïri nëngi en ki kwan cäng 8. O men, men-a ngan-a ákyel, ákedh be gwøg, ki gwøg, gwøng ba gwøg cing gøn, gwøg cing gøn. Anan, mïri ámuuj, kinni kì ri kwan cäng 8 møgani. Ngïny men-a cula yïn kì kwan cäng 1. Ngïny men-a cula yïn kì kwan cäng 1. Ba cïb kinni ba 20 jinne, ngïny podhe. Meni wøngø kinni, keløg-a kì kwan cäng 1, yï culen 20 jinne. 20 jinne menani, ka reb gen kì kwan cäng 8. A 20, a 20, a 20 nyi megin. Gen a reb. Gen a reb. Ba gøj, kì yï göög-a di, kì kwan cäng 1. Ba med, kinni yï göög-a di, kì kwan cäng 1. Kwan cäng 1 menani, gen a reb, gen a reb, gen a reb, abï ba gïn-a ómeg yïn kì ri dwäy. Keløg yï göög ki cingi, ka gïn-a nyi gwøg yïn ki cingi, ónywøl kì yethi cäng. Yï nyi yïd. Yï nyi yïd ka 2000. 2000 kì ri cäng ákyel ba gïn-a nywøl en. Ánywøl yi gwøg mi, gwøng gwøg yi ki cingi. O ngan-a göög kì mïri. Ngan-a göög kì mïri. Gïn-a nyi megi kì kwan cäng 1 ba 20. 20 møgani, anan kamun. Kamun ca bëëde ba di. 20 ka rebe ki 20, agøgg-a 40. 40 ka rebe 20 kedi, agøgg-a 60. Kwan gen, gïti kenyo ma owädh gen ni yi 8. Kì kenyi ni, yï ngan-a gwøgi, agöggi, yï gwøg gwøg cingi, yï göög cingi, yï göög gwøg cing. E gwøg mi, gwøng gwøgi ke ba gwøg cingi. Ka wömi, ki ngan-a nyimäg, e göög-a cing mïri. Ci ka yod kinni ngan-a göög cing gøn. Ngan-a mëggi kwan cäng mø gøn. Mïri ki ngan-a kedh be gwøg ki gwøg cing gøn. Ca gwøg-a dïngø, ca yodi kinni bän. Ngan-a jwan kedh bøl gøn. Ba ngan-a göög cing gøn. Gwøg menani, kääl-a yi kwøbb-a ka rumin kì yi kwøbb-a kwan cäng, kwan cäng møgí. Anan, bïwa, e kyel. Men-a bëëdø yi cøl ni cängtïn. Byel, jamm-a nyimäggi ji. Jamm-a nyimäggi ji. Yi yethi kyel møg-a cïb ji. Jamm-a nyimäggi ji. Nyawil. Jamm-a nyimäggi ji kì yethi mukhayamat, yethi kyel møgani. Jammì møgani, gen nyi bï ge kääl-a keny. Gen nyi bï ge kääl-a keny ngø? Anan, POC, men-a ying Makal. Run gø wädhi di? Run gøn a wädhi di? Kany-a ka di e kyel ni, run gøn a wädhi di? Path-a kyel ni ker gøn, käjj-a de kyel ji bënn, kyel møg-a ákïdhi tøl bënn. Anan, gïn menani, ágwøg ki wëynø. Bong dhanhø me kedh wäg ki cwag gøn. Bong dhanhø me bï yij gøn ki cwag gøn. Da bøl keny kedh wäg, da bøl keny dwöög ød. Tyëng døøng møg-a ábëëd ki pur. Ge pe piny, ge cïb piny kenyani. Path en. Anan, kwan cäng mi tyëng døøng, ágöggi di kenyani? Álääny. Path en. Anan, ngan dwøng menani, jal dwøng menani, yïëd-a kwan cäng 24. Keløg di ka yi pwödh. Be pur. Á ngø di nywøl yi pwödh gø menani? Á ngø di nywøl yi pwödh gø menani? Othinh, men-a nuddi ki yi tyel menani, kwan cäng mi gøn. Kwan cäng mi othinh menani. Gen ge ógwøg-a dïngø, ki pa kinni, o ge bëëd ge ba kwan cäng me ba døjø ki bëëd othinh menani. Jammì møg-a nyimäggi ji kì yethi kyel, yethi mukhayamat. Jammì møgani ge nyi kääl-a keny. Ge nyi kääl-a yï ji, ge kwäj-a yï ji, ma muuj kwan cäng møg gen, kinni ogen ge göög gen. Ogen ge göög gen. Ge kedhi be gwøg. Ge kedhi be gwøg. Ge kedhi be gwøg. Anan ji møg-a nyi kuny kì kömi läb. Ge kedhi yï gïn. Ge kedhi be kwäj kì yï gïn. Kinni ywøn da ji me ying yij kyel kì Makal. Gen ge dwaddi køny ki käjj-a buti gen, ge dwaddi køny ki jammì gïn cam gen, ge dwaddi køny ki pï ki madh gen. Ge kwäjj-a yï men ngø? Ge kwäjj-a yï ji ma kedhi be gwøg kì yethi kwan cäng møg gen. Ba kwäg ji a kwäj. E ji møg-a nyi kwäj. Ji ma kedhi be gwøg ki cing gen. Anan gen yïge gwëd ki wäj. Kinni da ji ma rang kì makal. E käj, ri ge da ödh, käjj-a buti ge bøgøn. De kønyi wøn, o ji ni kønyi wøn. Menani, ka wun ge køny, jammì møg-a wun ge ki cïb, o ge luny ge bënn, o ge päg gen. Cäg kì ri ji møg-a kur ji, gïti keny-a wänhi men-a wänhi cing dhanhø men-a kur gen. O ka thum gïnani, o geny kedh ge kenøw. O geny kedh ge kenøw. O geny kedh ge kenøw. Kì kenyani, ji møg-a cïb piny yij kyel menani, kwan cäng møg gen. Ágöggi dïngø? Álääny. Keløg ji møgani, møg-a ying yij kyel. Ji møg-a ying yij kyel. Keløg kwan gen. Kwan ji møg-a ying yij kyel. Wa köbb-a yi kwøb kwan. Keløg cïb kwan ji møg-a ying kyel. Gø cuggi wäthi dïngø? Kì rumi. Gø cuggi wäthi dï? Gø cwöödhi di? Kwan ji møg-a ying yi mukayim. Keny ni keny di mukayim. Gø cwöödhi di? Ge wädhi di? Ya köbb ka yïn. Ge wädhi di? Tyëng døng møg-a ying yi mukayim anan, kwan ge ba di? Othønh møg-a ying yi mukayim anan, kwan ge ba di? Keløg kinni, othønh kedi gen. Keløg a käl 500, a ying yi mukayim. Käl 500. Käl 500. A gër ki ød, kì yïdhi kyel menani. O kal ákyel, ej gøn da ji ábïkyel. Ayøl may, ki wïy, ki nywøl ge ángwen. Meni, ji ábïkyel. Ábïkyel ni. Ábïkyel møgani, møg-a ying, a ying. A ying kal ákyel. Ábïkyel. O med yïn. Med kwan cäng 24. Dhanhø ákyel yï da kwan cäng 24 kal gen. Meni wøng kinni kal ákyel yï da kwan cäng 124 kì cäng ákyel. Kì cäng ákyel. O med yïn ki käl adi? Käl 500. Käl ngø? Kwan cäng. Mø käl møg-a wädhi 500. O cïb yïn kinni kal ákyel, ji møg-a nøg kì rej gøn, ge ba ábïkyel kedi gen. Ka med yïn kinni o. Ca yudi kinni kwan cäng møg-a nudd kì yïdhi käl møgani bënn ga 500. Kwan cäng møg gen ba 72,000. Kwan cäng kì cäng ákyel. Ji møgani a yïge de kwan cäng 72,000 kì cäng ákyel. Keløg kinni ji møg-a ba tyëng døng kedi gen. Møg-a ba tyëng døng kedi gen, yøl wïy ki may. Yï gen da adi? 48. 48. Med yïn ki käl 500. Anan, tyëng døng kedi gen, ca bëëd yï ge da kwan cäng 24 kì cäng ákyel. Anan, kwan cäng møgani, gï ábëëd gen, ge cïb piny kì kyel kenyani, kinni o ge bëëd gen, e gen en e cwag ngø, cwag ji møg-a nyi kuny, e gen ge kwan cäng, kinni dwäy óthum-a wen ngø, o ji mäggi gen, ki jammì møg-a nyi kääl yi tyëng UN. Menani, ba kwan cäng møg-a bëëd gen, o pyëj yïn. O menani, en a kømyan ki bëëd ji møg-a pwöny, kì yij kyel. Yethi mukaymat bënn. Kinni kwan cäng møg ji møg-a bëëd e yethi mukaymat anan. Kwan cäng møg gen. Cigg-a kwal. ceg-a kwal. Bene gïn dwaddi yï köbbi. Yï dhanhø men-a göögø ceng dhanhø. Yï dhanhø men-a göögø ceng dhanhø. Ngyëny men-a nyi mëggi yïn kì ri dwäy. Ngyëny men-a nyi mëggi yïn kì ri dwäy. Pängi ngyënyø menani. Keløg ngyënyø men-a nyi mëggi yïn ba cïbni mi ka cïbi yïn, e ngyëny men-a nyi mëggi yïn. Ka päng kì kwan cäng møg-a nyi bëëdi kì kej gwøg. Keløg yï nyi bëëd ka kwan cäng 8 kì kej gwøg menani, gïti keny-a óthum dwäy. Cäng møg-a nyi cöggi ba ka kej gwøg. Ayøl cäng jwøk kääl wäg. Keløg áwädhi cäng 4 kì ri dwäy ákyel. En a cöggi ba ka kej gwøg. Ayøl cäng jwøk. Abï kedhi kej gwøg kì ri gøn. Meni wøng-a kinni yï da cäng 6. Cäng 6 møgani. Meni wøng-a kinni yï da cäng 26 møg-a göög yïn. Cäng 26 menani. Cäng 26 møgani. Kì yï cäng ákyel, yï da kwan cäng 8. Kwan cäng 8 a nyi muuj yïn. Omed yïn ki cäng 26. Meni wøng-a kinni yï da kì dwäy bënn gøn. Kì ri dwäy bënn gøn. Di Monica. Mama Mary. A James. Kì ri dwäy bënn gøn. Mama Hannah. Kì ri dwäy bënn gøn. Ca bëëd, e yï da kwan cäng 208. 208. E kwan cäng møg-a mëggi yïn kej gwøg men-a göög yïn kì ri dwäy. Kwan cäng 208. Anan, kwan cäng møgani, o ge lunyi kääl 208. Menani ba kwan cäng. O nginyi møg-a nyi mäg yïn kì ri dwäy. Kì ri dwäy. Pängi yïn kì kam kwan cäng møgani. Nginyi mäggi kì yï dwäy. Nginyi ni ki pängi yïn yi kwan møgani. Tyew, keløg yïn yï ceg-a køny yi mïri, yï peg piny, kinni yï ceg-a køny yi mïri. Yï dwaddi pyëj ri kinni gïn-a køny-a mïri yi en. Nyi kääl en kì yï men. Nyi kääl en kì yï men. Ba nginy ma cye ki dwøj. Ama da ka nyi dwøj o nginy kì yï gø kì yï pödh. A gø kääl e kì keny. Gïn men dwaddi yï kööb kì kenyni. Yïn a dhanhø men-a nut. Yïn ótwönø jwøk ki kwan cäng 24. En a mëggi kì cäng ákyel. Kwan cäng 24. En a mëggi yï jwøk. Mene wøng-a kinni, run obed yïn yi kömi läb. Runi keny-a wädhi gen, møg-a ágwedø kì yij wäny. Runi ma ágwed yi wänyi ba run 120. Run møg-a ágwed yïn yi jwøk kì yij wänyi ba run 120. Kinni gen obed yïn kì kömi läb. Ka medi ki 24. Run kïdh. E yï run ákyel kedi o. Run. E yï gø da cäng ádi. O cäng møgani ge med yïn. Olunyi yïn ki mer ki run kïdh. A run me bëëd dïngø, kwan cäng ádi, kwan cäng me bëëd dïngø, a mëggi yïn yi jwøk, kinni ge bëëd yïn kì kömi läb kenyani. Kwan cäng møgani ge bëëd rømø yïí. Gen obed gø pyëj yïn. De kì ri møgani bënn. Jwøk ko rujin. Jwøk ko rujin. Kì ri kwan cäng møg-a mëggi yij jwøk 24. A mëggi yïn, yïn a nyaa gøn. Yïn a wäd gøn. Kwan cäng møg-a mëggi yïn, o köög kinni, kwan cäng 2 ki tïbi cäng 40, gen a ba møøg gøn. Kwan cäng møgani, yï kedhe be nywäg ki wöni jwøk. Kwan cäng møgani, yï rängi ki wöni jwøk. Yï pwönyi ngan ákyel ki wöni jwøk. Yï pëggi piny kì bøli jwøk. O møg pyëwí gøny yïn. Kì bang ka bëëdi kinni møg-a ba møg jwøk kì kwan cäng 24 kuj yïn. Ka bëëdi kinni kuj yïn, e menani nuddi pwöny yïn. Ka bëëd Mama Mary. Gïjø menani nuddi nywag wa. Kì nywäg men-a nywag wa. Pwöny men-a pwöny wa ji. Nywäg men-a nywag wa ki ji. Kwøb mø kwan cäng møg-a nywag-a dicyäng. Kinni da kì kyel pyär mø kwan cäng. Da kyel pyär mø ba møg jwøk. Møgani ge nuddi nywag wa, ge nuddi bënn mal, ge nuddi nyudhi wa jwøk, de ge nyudhi ya jwøk kì kenyani, kì ri nyaa gøn, a ywøl bøl tøngø. Pädhi kyel pyär ked, a nyi ruj jwøk e ji. Da kì ri kwan cäng menani thyew. Jwøk nyi ruj e ji. Kwan cäng møg jwøk nyi dwøjø yi dhanhø. En kuj wøw kinni kwan cäng møg-a ba møg jwøk gï dwøjin. Ya köbbi yïn, yïn a dhanhø men-a bëëd nud ki yan kì kenyani. Kinni ba pëggi piny, pëggi piny, ka yï rum kì kwan cäng møg-a mëggi yij jwøk. Kì ri kwan cäng møg-a mëggi yij jwøk. Men, en a cwøl-a kwan cäng ki dhø Cøl. Kwan cäng ki dhø Cøl, men cwøl-a kwan cäng ki dhø Cøl. O men nyi kømmi-a dagayeg, a minute, ki dhø Cøl cwøl-a tïbi cäng. O men-a ákyel, a nyi kømmi-a thawani. Bø pel tïbi cäng. Bø pel tïbi cäng. Gïjø menani. Mey wøn, en a pyëj yan. Kinni, keny-a gwëd Cøl. Ka gwed gen ki ød. Ki ka gwed gen pug. Ki ka gwed gen ki lööd. Gen nyi gwed ngø? Kì lwöb mi gøn men-a löb o yan. Nying ábï mal, kinni nying gïjø men ki dhø Cøl. Cwøl á kel. Cwøl á kel ki dhø Cøl. Cwøl á kel ki dhø Cøl. Wi ri ngïj yin ki dhøg mi, ki dhøg mi. Gïth jwøk bëëdø ki wun, wu ba pwøj wu bënn, wi medh rømi jwøk ki døjø mi gøn, o kwöm o kwäy, dicäng, yadi ca gwed kì köm pem men-a nyi gwed. De gïj men-a nyi othïw. De dwayi wu köbbi kinni, per wu teg kì ywan. Per wu teg kì ywan. O dhøg Cøl, per gø teg kì ywan. O ka bëëd kinni per gø teg o kì ywan. Bene a wiy wan thyew. Kinni o møgani nywag wan kì wun. Wan, møg-a nywag wø ki wun, ba ki bang ka yïëy wø gïnani, kinni ba gïnyi per gø teg. Kwøbb-a dhøg, dhøg nyi kur a wan. Ba yïn o kur dhøngani. De yïk wu bëëd. Ayi ba dhanhø, men dhøg yi ba mar yïn. Wø cing yït, kì medh rømi jwøk.